اوے چھُ صحیح ترغیب و ترہیب کہِ حوالہٕ ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ یہے کرن بیان، دپن گمٲے پنٕنۍ لباے مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرموک: إن للہ تبارک و تعالی عتقاء فی کل یوم و لیلۃ۔ بیان کوٚر پننہِ دہانَے مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک اللہ تعالیٰ چھُ یتھ عظیم رٮ۪تس اندر، ماہ رمضانس اندر، ہر دۄہ، ہر روز واریاہن لوٗکن کران جہنم نِش آزاد۔ یہ بوزنوی بشارت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہر دۄہ، ہر روز، ہر کٲنٛسہِ مسلمان سُنٛد اکھ دعا کرن قبول پروردگار۔ مسلمانو، یُس جہنم نِش دوٗر تھاوو، ییٚمہِ جہنم نِش دوٗر تھایہِ پروردگار۔ ییٚلہِ تُہۍ قرآن مجید کٔرِو تلاوت، ربّ چھُ کران بیان، فمن زحزح عن النار، یُس شخص دوٗر یی تھاونہٕ نار نِش، جہنم نِش، وأدخل الجنۃ، دٲخل یی کرنہٕ جنتس، فقد فاز، سُہ سپد کامیاب، سُہ سپد کامیاب۔ پروردگار، یہِ جماعت تہِ تھٲوزِن جہنم نِش دوٗر۔ آمین یا رب العالمین۔ بیان کر رب کائنات، وما الحیاۃ الدنیا إلا متاع الغرور۔ یُس یہِ دُنیا چھا، یہِ چھُ محض دھوکُک سامان۔ یہِ چھُ محض دھوکُک سامان۔ کامیاب، کامران، یِم عظیم لمحات پزن اسہِ سمجھن، پزن اسہِ سٮ۪ٹھاہ قدردان پزِ بنُن اسہِ در دربار حضرت اللہ جل جلالہ و جل شانہ۔